Kitobi nıvışte jıqoy ki, kitobi, yəni, zındəm ki, xeyli vaxt be ki, tolışi zıvon dərs kitobon hozı bedənıbin. Kitobi minə kərə Təhsil Nazirliyi sifarişi tojdən əmən kitobımon bəməşon təklif karde ki, kitobi hozı kamon, əmənən mı de dı qılə co çəmə həmro binomon karde ın kitobon nıvışte və konsə ın kino kitobi hozı karde, toə i sori vaxt ıştə kəşe, bəro ki həm ço sinif həmə kitobon hozı karde, həmən ço sinifi əlavə çəvon metodik vəsaiton hozı kardə be. Həmən kitobon hozı kardə, zındəmon ki, tolışi zıvoni, yəni ədəbi forma, ədəbi zıvoni məsələ kifayət qədər mubahisənine, ısətən mubahisə mandən, muəyyən problemon beşin, həm əlifba məsələdə, həm qrammatika məsələdə muəyyən problemon beşin, muəyyən sıxanon nıvışteyədə problemon beşin, yəni muəyyən mızokiron, muəyyən fikiron, əve kitobi, hər halda çəmə ısətnəni vəziyyətədə kitob, əmə jıqo fikir kardəmon ki, yəni toə ısə beşə kitobonsən həm həcmcə veye, bəro ki həcmış, məsələn, navnəni çəmə kitobon əsasən şeiron bin, muəyyən mətnon, kam mətnon bin, əmma iyo, yəni bə ısətnəni Azərbaycani müasirə elmi tələbon, yəni zındəm ki, Azərbaycan təhsil sistemi bə kurrikulum ovaştə, əmən kurrikulumi əsasədə hozı kardə bə sisteme, kurrikulum ıştən, yəni həm kurrikulumi ıştəni nəzəriyəş heste, əçəy əsasədə tojdən kitob nıvışte, yəni jıqo bə ki, tam co kitob hozı be, inşallah. Əmma bovə kardəmon ki, çəmə hozı kardə kitob bə tolışi hırdənon, həmən bo ümumiyyətlə bo tolışi cəmiyyəti qılə inkişafiro, tolışi zıvoni bə ədəbi normon hozı kardero qılə vey yolə po be, qılə addım be ki, bə namon şodo. Yəni bovə kardəmon ki, çəmə tolışi həm zınəkəson, həm tolışi məşğul bə insonon, həm bın kitobədə be bəzne ki muəyyən problemon bıbun, əmən normale, əmən bovə kardəmon ki, ın problemon, ın kon problemon ki hestin, əvoni inşallah bəmə bəğandeyon, əmə çəvon kusə ko bəkamon, inşallah ın ko iminə əbıni, çımi dumo bəbe. Yəni əmə bovə kardəmon ki, ın dərs kitobon ha muəyyən mıddət bəpeştə tojdən çap bəben, bə tojə çapi muəyyən hə kon problemon ki bebəşen, be bəzne ki muəyyən problem bıbun, əvoni əmə toə bə vaxti həl bəkamon. Tolışi zıvon, əmə zınəmon ki, çı ironi zıvononədə qıləyəy. Məna ironi zıvonon, ancəx tolışi bəştə məxsus bə cəhətonış heste, tolışi zınəmon ki, tolışi bə həm ən nez bə kurdi, bə zaza zıvoni neze. Ancəx, məsələn, elmi ədəbiyyatədə, xüsusən soveti, yəni Azərbaycani elmi ədəbiyyatədə, məsələn, votdən ki, farsə zıvonə qılə terminşon vardə. Im əslində ım termin rost ni, çünki tolışi zıvon bə farsi veyən nez omedəni, vey odəm votdə ki, əmə farsi nıznəmon, ya tolışi zıne əzınim, umute əzınim, ım jıqo ni. Tolışi zıvon əsasən bə kurdi, bə zaza zıvonon vey neze. Ancəx tolışi zıvonədə muəyyən xüsusiyyəton hestin ki, xüsusiyyəton bə Kavkazi zıvoni xüsusiyyəton omuj omeydən, yəni, məsələn, tolışi zıvonədə vey xüsusiyyəton hestin ki, əmə diyə kardəmon ki, əvdı, məsələn, tolışiyədə erqativ konstruksion votəmon. Erqativ konstruksion, məsələn, ironi zıvononədə heç qılədə ni, ancəx tolışi zıvonədə heste, ım erqativ konstruksion bə vey bə zıvonon, əvon çı Kavkazi zıvonon hisob bedən. Ümumiyyətlə isə tolışi bə i vırə, əlbəttə, tolışi zındəmon ki, tolışi tədqiq, yəni, kardə alimon bən, tovə ısət, tovə bəmə, zındəmon ki, tolışi ən məşhur tədqiqat bıkə alim, əlbəttə, Miller bə, Miller bəpeştə həmçın Novruzəli məlimi bı həxədə tədqiqatonış bə, həmçın Əvəz Sadıqovi, həmən kali tədqiqaton bən, əmə ıştənən muəyyən tədqiqaton bardə bı barədə. Əmma cəhdımon kardə ki, yəni dərs kitobonədə həmmə ın məsəlon, yəni tolışi tovə ısə bə tədqiqaton həmmə ıştən, yəni ıştə əksi bısənın ın kitobonədə. Əve əmə cəhdımon kardə ki, həm de, zındəmon ki, əmə, Əbulfəz Rəcəbli çı kitobi, çəmə dərs kitobon elmi redaktore, həm çəmə sipiriş Allahverdi Bayrami bı məsələdə konulış bə, mıyən koməqətiş bə bəmə, əvən çı kitobi redaktoronədə qıləy, zıvoni redaktore. Əmma cəhdımon kardə ki, tovə ısə bə həmmə tolışi aid bə ın tədqiqaton, tədqiqaton əsosədə ın kitob bıbu, yəni mıyən məsəlon ki, ın tədqiqatonədə bə miyon omən, əmə həmnə tədqiqaton əsosədə ın kitobımon, ın dərs kitobımon hozı kardə və iminə sinifiku tovə çominə sinifi, əmə ın kitobonədə həm tolışi fonetika, həm leksika, həmən qrammatik sistemi mıyən normonımon bə normamon eğande cəhdımon kardə. Cəhdon, inşallah, fikir kardəmon ki, cəhdon gələcəkdə bı tolışi ədəbi zıvoni, umumi ədəbi zıvoni bə məydon ome, bə tolışi umumi ədəbi zıvoni həniyən qeş be, inkişaf karde roədə qılə po şodədəmon bə na, əmən bəmə, fikir kardəmon ki, bə tolışi zıvoni xeyr bəbe, tolışi zıvoni inkişafi qılə xeyr bəkə. Tolışi ədəbi zıvoni məsələ, ümumiyyətlə, mıbahisəninə məsəlonədə qıləye. Zındəmon ki, hələ 90-minə soronədə ın məsəlon bino biyədə, yəni SSRİ oxo-oxoədə tolışi məsələ bə məydon ome, tolışi zındəmon ki, 30-minə soronədə qədəğən kardə bə, təxminən 15 sor muddətədə, yəni Azərbaycan bəvədə bə Sovet hukuməti tərkib daxil biyədə, Azərbaycanədə ne, ümumiyyətlə, Lenini qılə siyasətış bı, bə ümumiyyətlə həmə xəlğon, təbii ki, əmə ozodəti dodəmon, əmma həmnə dövrədə tolışi zıvoniyən ro bıvotəmon ki, mıyən ozodəti doşone, tolışi zıvonədə xeyli kitobon beşin, dərs kitobon beşin, yəni həmnə proses 30-minə soron oxoədə, yəni zındəmon ki, məlum məsələ ki, 37-minə sori bə repressiya dövrədə tolışi zıvon qədəğən kardə bə və əçəy bəpeştə tolışi zıvon məişətiku bə yəndı dənıvarde. Üzənə 80-minə soron oxoədə, yəni 20-minə əsri 80-minə soron oxoədə, 88-ədə, 89-ədə, üzənə SSRİ-də həmnə proseson şin, icazəşone doy ki, tolışi, ha, bə tolışiyən kitobon beşon, bə tolışiyən qəzeton beşon, həmnə prosesədə iminə, yəni Azərbaycani iminə dövrədə, mıstəqilləti iminə dövrədə Azərbaycanədə mıyən icazəşone doy ki, bəvədə tolışi kitobonən beşon və iminə kərə həmnə vaxti tolışi kitobon çap bin və həmnə dövrku qədə-qədə tolışi ədəbi zıvoni problem bə məydon ome və əmənən cəhdımon kardə ki, ın kitobədə, ın kitob, yəni çı həmə ləhcon, çı tolışi həmə dialekton ıştənədə ehtivo bıkən, yəni ədəbi zıvoni votəmon ki, doə, noə bə ğaydon hestin, bə ədəbi zıvoni noə bə kriterion hestin ki, əmənən həmnə kriterionımon çəşmon kardə, cəhdımon kardə, piyəmone ki, həmnə bə ədəbi zıvoni doə bə kriterion əmə ın kitobədə oqətəmon və bı ın kitobədə həmə dialektonədə bə xususiyyəton, əsas xususiyyəton əsosədə ədəbi zıvoni, həmən tovə bəmə bə kitobonədə bə ğaydon bə i vırə bıəmon ki, muəyyən ədəbi zıvoni inkişafədə muəyyən mərhələ bıbu. Bə əlifba mandeyədə, yəni muəyyən sadon ki ısən, votən ki, tolışiyədə ni, tolışiyədə, tolışi əlifbadə 29 qılə sado hese, yəni hərf hese ki, əvon sado işarə kardən. Muəyyən sadon tırkiyədə nin, amma əsos sadon ki ısən tolışiyədə, əvon bə tırki əlifba uyğun omedən. Yəni tırki əmə əlifba votedə, çı latini qrafika əsosədə hozı kardə bə tırki əlifba. Əlifba məsələ umumiyyətlə əmə jıqo, yəni jıqomon fikir karde ki, əlifba, onsuz da əlifba, yəni fərğış ni. Bütün, təbii ki, dınyoədə dı qılə, se qılə bıdəğədə ən məşhur əlifba ısən ki, latine, kirile, qıləyən ərəbi əlifba ki, əvon əsasən okodə bedən. Yəni əlifba məsələ umumiyyətlə bə zıvoni aid nıbə çiye. Yəni umumiyyətlə qrammatikadə əmə, zıvonşınosiyədə çı əlifba həxədə, təbii ki, qəp jədənimon. Bə ro ki, əlifba, yəni əmə bıpiyəmon bo okode, har kirilən okode bəzınemon, latinən okode bəzınemon. Yəni əlifba jıqo ciddi məsələ ni. Əsos bə to, yəni zıvoni inkişafi məsələdə əlifba jıqo muhim ni. Bə ro əmə jıqo fikirmon karde ki, yəni əğılon əlifba umute məşğul nıbun, əğılon zıvoni umute məşğul bıbun. Əve əmə əlifba məsələdə jıqomon kardə ki, təxminən həmmə sədon dı, yəni hərfon dı Azərbaycani tırki əlifba, yəni latıni qrafikə əlifba eyniye, yəni iqlə u sədo, əmə zındəmon ki, u tırkiyədə dı curə u heste, tolışiyədə iqlə nozukə sədo u heste, ğalinə u ni, ancəx tırkiyədə dı qılə işarə be qorə, əmə iqlə tolışiyədə u işarəmon tolış peqətə, ancəx nozukə sədo ən bıbu, əmə dı əy bənə tırki zıvoni nozukə u ne, dı tırki zıvoni ğalinə u, yəni işarə kardəmon, ancəx tolışiyədə, yəni sədo ıştən nozuk ne, ğalinə sədoe, əksinə, ğalinə nozukə sədoe, ancəx əmə dı ğalinə u işarə kardəmon. Əmandəni sədon həmmə dı Azərbaycani sədon i bedən. Əmma tolışiyədə ancəx həmən fərğ jıqo ki, tolışiyədə, məsələn, jıqo sədon hestin ki, əvon ancəx muəyyən, məsələn, tam ki, tolışiyədə g sədo mıbahisə şedə. Tolışiyədə g bənə sədo real, yəni real ni, ancəx muəyyən sədon bəpeştədə əmə g bənə g ifadə kardəmon, əmə tolışiyədə e dı i sədoe ki, əmə çəvon bəpeşt voteədə əmə ımi bənə g oxşarə sədo votdəmon, bənə urusi zıvonədən eyniye, urusiyədən jıqo kardən, əmənən ki tolışiyədə həmən qıləyən ki, k sədoe ki, həmnə əmə tırkiyədə k sədo votdəmon, həmnə bə k sədo omuj omedə, əmma çı k sədo bəpeştədə əmə i ən e okodoədə, əvon bənə k sədo, bənə tırki zıvoni k sədo beşedə. Əmandəni əlifba, botı bəbe ki, həmmə işaron dı tırki zıvoni latıni qrafikə işaron əsosədə hozı kardə bə və tolışi, ım, yəni əmə hozımon kardəni, to bəmə 90-minə soronku, yəni çap bə kitobonədən həmnə əlifba şedə, əmənən ısə həmnə əlifbamon tojədən, yəni tojədənmon həmnə əlifba okodoə, əncəx iqlə u sədo nakrani əlifbadə çı bənə tırki zıvoni, yəni çı kusə dı qılə noxtə bedə be, ısətnəni əlifbadə isə dı qılə noxtə ni, əncəx bə tırki, əmandəni jıqomon oqətə, qıniyənimon bə əlifba sistemi. Hətta votemon ki, əlifba məsələdə, yəni əlifba qılə məsələ ki, bə zıvonşınosəti, botı bəbe ki, jıqo, yəni aid nıbə məsələ, tolışi əlifba 90-minə soronku jıqo, yəni təsdiq bə, təxminən eyni formədə bütün tolışon ğəbulşon kardə ki, həmən formə. Və əmən çı latıni qrafikə əsasədə hozı kardə bıə. Əmənən cəhdımon kardə ki, həmnə əlifba oqətəmon və əlifba məsələdə jıqo bə kəno benışəmon, jıqo bıvotəmon. Bəro ki, əğılon tojə əlifba umute hestin, həmnə əlifba əsasədə tolışi zıvoni umuton, yəni həniyən çok bəbe. Yəni deminə əve ki, əlifba, latıni qrafikə əlifba jıqo bı tolışi, yəni zıvoni normale, əçəy bütün sədo sistemi ıştənədə etibar karde zındə. Yəni tolışi zıvon, məsələn, bıvotəmon ki, bənə jıqo, bənə bıvotəmon, Ğafqazi xalqon jıqo ciddi, məsələn, qartan sədonış ni, yəni xırtədə bə sədonış ni, yəni fərğinə sədonış ni. Əve to bə əlifbadə, tolışi əlifbadə təxminən latın qrafikəy ımi tam etibar karde zındə. Həmən dı, yəni çı Azərbaycani zıvoni əlifbaku, yəni sədonku jıqo fərğinə sədonmon ni. Düze, roste, çəmə sədon çəv sədonsə ınkə kamin, yəni çəməku 23 qılə əlifbadə işarə heste, əmma Azərbaycani zıvoni əlifbadə 32 qılə işarə heste. Çəmə zıvonədə qılə g sədo məsələ ki, mıbahisəni, yəni kali odəmon votdən ki, bəbe çəmə zıvonədən g ifadə kardə sədo bıbu. Ancaq əmə zındəmon ki, tolışi zıvonədə g bənə fonemi realizasiya bedəni, yəni g bənə xususi sədo bənə də dodəni. Əve g ancaq çəmə zıvonədə g bəpeşt omə i, yəni e sədon bəpeşt, nisbətən bənə tırki zıvoni, yəni Azərbaycani tırki zıvoni bə g kə nez omeydə. Əve bəyən jıqo fikir kardəmon ki, be xususi əlifbadə işarə hozı karde, yəni co karde ehtiyoc ni. İlən zınəmon ki, hələ zıvon inkişaf kardə, muəyyən co zıvonədə sədon peqətdə, əmma zınəm, ancaq bımi məhz bı sədo qorə xususi işarə, yəni nıvışte, hozı karde, jıqo fikir kardəmon ki, ehtiyoc ni. Im məsələ ki, mıbahisəninə məsələ, yəni to xususi, əmə zınəmon ki, tolışi, yəni umutə universitetonədə fakulteton ni, muəyyən müəllimon bə hozı karde muəyyən umni, əmma jıqo dərəsdəmon ki, əgər metodika kitobon bıbun, metodika kitobon, yəni çap bıbun, əmma metodikadə dərson həmmə, yəni müəllimi çoko dərsi bədo, kon məsələ çoko, yəni kon çalışmon çoko izah bıkə, çiç, əmma həmmə nıvıştə bən, bə tolışi zınəkəs bıbu, tolışi çok zınəkəs, xususən Azərbaycan dili, yəni ədəbiyyatı müəllimon, yəni fənni tədris karde bəznen, tolışi fənni tədris karde bəznen. Yəni müəllim, əmən, məsələ ijən ojmandə baro ki, yəni əslində bəbe müəyyən bim tolışi tədris karde qorə, heç olmasa bu müəyyən kurson bıbun, yəni bımi universitetdə, məsələn, Lankoni Dövlət Universitetdə xususi kurs okarde bəbe, ya pedaqoji texnikumda bımi müəyyən kurson okarde bəben ki, ın, yəni tolışi zıvoni kurrikulumi bəvon umute ki, əvonən həmonə fənni tədris karde bıznın. Rozən ki, gələcəkdə ın məsəlonən ıştə vırə bəqəten, müəyyən dövr bəpeştə əvonən ın məsəlon həll bəben və Lankoni Dövlət Universitetdə bımi aid qılə ya qılə, yəni fakultativən bıbu dərson dəbəvınen bə ibtidai sinif müəllimi ixtisası Lankoni Dövlət Universitetdə bəvon, yəni ın dərson bəmuten ki, gələcəkdə həmonə fakultə oroxonə müəllimon çəmə zonədə, yəni tolışi zonədə həmonə dərson doy bıznın. Tolışi zıvon, əmə votəmon ki, çı bıraxdəmon qəp şiə, yəni tuəsə. Bı tolışi zıvon aid muəyyən tədqiqaton Azərbaycanədən şedən, muəyyən tədqiqaton hestin, çı müəllifonən, çımnən ıştəniyən tolışi aid, tolışi qrammatika aid muəyyən məqaləon beşə, muəyyən bı aid koon şən, ısətən muəyyən koon şedən ki, yəni muəyyən elmi tədqiqaton bardə bedən. Ancaq, yəni Azərbaycanədən bı məsələdə muəyyən, məsələn, insonon hestin ki, maraqşon hese ki, bıvon, bı elmi tədqiqaton bıbən. Yəni, inanış edəm ki, bovə kardəm ki, gələcəkdə ın tədqiqaton həniyən vey bəbin, xüsusən əgər bızınən ki, məsələn, tolışi dərs kitobonımon iminə mərhələn, hələ iminə mərhələ bəpeştə, bəbe, yəni tolışi zıvon universitetədə, yəni zınəmon ki, bütün dınyoədə jıqoy ki, universitet bəbe bıbu ki, yəni universitetonədə muəyyən ixtisason bıbun ki, həmonə ixtisasədə muəyyən tədqiqaton bıbun. Tolışi zıvon bə universiteton nıbu, bə universitetədə muəyyən, yəni fakulton və yaxud da elmi tədqiqat müəssisəon nıbun, laboratoriyaon nıbu, muəyyən sahədə tədqiqat bardeyən çətine, əmma bə fərdi insonon kutsə eqındə. Yəqin ki, gələcəkdə universitetədə xüsusən, bovə kardəm ki, Lankoni Dövlət Universitetədə sıhhətimon bəbe ki, yəni ın sahədən tədqiqaton bəben, tolışi zıvoni, tolışi ədəbiyyati, ısətnə ədəbiyyati, tolışi dəvardə ədəbiyyati umutiyən, tədqiq kardeyən muəyyən, yəni tələb bəbe və çımbəpeştə tolışi tədqiq kardə alimonən vey bəbin, əmma bəse tolışi, yəni müasir dövrədən həm bə tolışi aid, həm, deməli, muəyyən tədqiqatçion hestin ki, çəvon muəyyən tədqiqatonşon hese. Məsələn, bızınəm ki, frazeologiya həxədə, həxədəşon nıvıştə, tolışi frazeologiya həxədə, çəy Əlcəza Əliyevi tolışi zıvoni, tolışi zıvonədə leksika həxədə kitobış hese, çəy Elman Mirzəyevi hese, Lankon Dövlət Universiteti. Əvon nıvıştəşone muəyyən koonşon kardə bı barədə. Əbulfəzl Rəcəbli tolışi zıvoni fonetikəş nıvıştə, yəni çap bə, yəni muəyyən koon şedən, ısən şedən. Və bovə kardəmon ki, bı sahədə bə insonon gələcəkdə həniyən maraq bəbin və tolışi zıvoni tədqiq bəkən. Yəni əmənən bovə kardəmon.